सै डब्बे उरे फेंक दे सै। आड़े के किमे कूड़ादान सै, बिना खसमां की धरती सै? घर सै। खावे तो अपने घरां क्यों ना राखे, आड़े गेरे। आ जा तू एक बे। ओहो लंका, मंगा तो लिए, आगे पाओ नहीं, एक माले में भीतर जा में, कदे बालक आ ज्या, के सुना सै के? मरवा दे भैया। आड़े सै के? हाँ बाबू, के कहो थे? बेटी, तेरी माँ कित सै? बेरा नी, काम सै के किमे? हाँ काम तो किमे ना बेटी, नौकर ना तो। बता दो, कुछ काम हो, मैं कर दूँगी। ना रोटी टूका कर दे मेरा। बता दो किमे हो तो, कर दूँगी मैं। ना उससे तो। ठीक सै। अच्छा, बड़ी नु भाई। हैं? ये आज इसके थोड़े तो मंगा ते ले है। आप कती नहीं पाई। तुम उसके मत टाइम को कोई। के मान लागी सै। आ लिया तू? लंका, मरवावेगी मन्ने तू। के बात होगी? बहू ने देख लिया? मंगा ली? के? मिठाई। ले। न्यू बगा के मत ना मारे, फेर खाण नै भी जी ना करैगा। अरे। बात सुणे, जो चीज मतलब जिसे मन तै ल्यावे ना, फिर वैसा ही काम करया करे। बता, ल्यावे ना तो राजी होके ल्याया करे। मन तै ल्याया सूं। मन तै ल्याया सै तो छो में मत ना आवै। बात सुण ले। हाँ। इब खागा कोई? फेर दे दी मैं एक दो छोड़ कै ना। तो वह खा ले, मन लग के, मन्ने जरूर सै मिठाई है। ना एक आधी तो छोड़। ना, दे, ना, मैं ना। लेता हूँ। फिर ये कोला मंगवाए थे मन्ने। ये मिठाई मुठाई तो रहण दिया करे। जो क्या सच है? सच नहीं, कौन दे देख। चीज तो ना वो मंगा कर ही वे बालकां आगे। कौन है? तो ये जान बता। के टाल मार दे, तन्ने फल। तन्ने शर्म नहीं आती? क्या करे है बावले? है बावले, शर्म की के? शर्म नहीं करे? शर्म के फुट्टा बाहर करो। देख रहे थे, असल में देख ली होगी बालकां नै। बाहर, बाहर थी। बाहर, बाहर थी, मन्ने आवाज मारी, कोकड़ा फेंक, सोण लाग री। मैं तो कतई नहीं सुनी। हाँ, इसे टाइम पर फुटी सै मेरी भी। वो मन्ने मरवावेगी कदे सी दे, बेइज्जती करवावेगी तू म्हारी। फिर तू एक बात बता। हाँ, देख। अपने क्या हिम्मत दबो को ल्यावे, जब पीण आली बोतल ल्यावे ना, हाँ। जब तो इसी जगह ल्हकोवेगा, मन्ने भी ना दिखावे। हैं? अर ये भी या मेरी मिठाई ल्याया ना, हाँ। अर तैं न्यू करता ल्याया होगा। और आंटां में दे के ल्याऊंगा मैं। बड़ी बात मत ना करे। हाँ। अरे। बोतल का आटा मिल लो, बोले। आदत भी तो तन्ने ही गेरी। ले, मैं अपनी बोतल ल्याया, ऐसे मिठाई तेरे ताई, ये मेरी हाजी डटती ना। बकवाद करे। ये चोखा। चल, इधर रोटी पाणी दूंगी। तो क्या बता रहा, बोल दिया। हाँ बेटी, रोटी पाणी कर दो। मेरी पोती तेरा लगता हम लोग कोई, पोती नै तो सारी बातां का बेरा सै, हाँ, मिठाई के बच्चे धरे पाया करूँ। हाय ए लंका, आए तेरा शर्म आ सै बहू। के बात होगी माँ? देख कितना घी धर कै रोटी खावे। कितना धर री, थोड़ा सा ही तो है। दाना कूदेगी, अखाड़्यां में छटेगी? इतना तो कोन्या जितना तन्ने इसमें वो कर दिया। कर क्यों ना दूं? तू न्यू बता, न्यू घर ना बसता। देख कितना कटोरा तो तू साग का भर रही है, न्यू बता। हैं? घर में अपने क्यांए का तोड़ा सै? हैं? तेरा बेटा कमाण लाग रह्या, क्यां खातर? खोला बांध, खाड़ती है तो बांध राखी होगी। न्यू कर तू, गैल गैल सपक जा सब क्यांए नै। तन्ने न्यू नहीं दिखती अक तेरी छोरी ब्याहण जोगी होगी सै, अक 10 रुपये पाछे बचाणे हैं। आई बाट बाखर का तो जुड़ जागा डाकणे। फिर क्या होग्या, फेर माँ जुड़ जाएगा, वो भी कर लेंगे। ओहो। वो तो मैं खा रही हूँ तो खा लेण दे। क्यों करना था रू? हाँ, कौन? न्यू सा कर है? वो सस है। आच्छे तो काम सै कोई। पहला ना मानते। खुद तू ठीक है, बकवाद करी, शर्म ना आती। अर लुगाई ना लिया फिर तो सब्जी, ये मेरे छोरे ताई, मेरी पोती ताई सै। फिर क्या हो गया, मैं सारी कोली थोड़ी धरूंगी इस रोटी पर। थोड़ी धरेगी रोटी पे, इसमें जूठी कर कै फिर कुण म्हां खा लेगा? ना, चम्मच ले री, चम्मच गेल टेकूंगी फेर माँ। पागल मत ना बनावे, बेले आंता सूई सिर, पेट तेरा झाकरा सा। के बेरा के के खा जा, डाकण न्यू दिखे सै, कुछ नहीं खांदी। लोग मन्ने न्यू टोकें सैं, अक बहू के खून नहीं शरीर पे। ए बेबे, तन्ने मना ज्यादी। अर इतना धरण की कोई जरूरत नहीं सै, ठीक सै? तेरा हाड चिकणा रह्या सै बहू, तेरे फायदे की मारी मरूं हूँ। ठीक सै, बर्बाद का खोला खाऊं, ठीक सै? हाँ। आज तो धर लिया था वो भी। मन्ने के बेरा, तू भी इतना खा सै, जा हाड चिकणा गया। डाकणी। हाँ। सूखी रोटी खावेगी ना, बढ़िया रहेगी। ठीक सै फेर माँ, मैं तो सूखी खा लिऊं, ठीक सै? हाँ। मैं भी तो सूं, तेरी आंख्यां आगे तेरे पे लिया करूं, एक रोटी खांगी और कती वा भी आली सूखी। ठीक है, कदे धरवाऊं सूं मैं घी? फिर क्या होग्या, तेरे तो होरी बीमारी है फेर माँ, तू तो ज्यादा ना टिकवांदी, तू सूखी खागी तो हमने भी सूखी देगी के? अरे तो एक बात बता, 10 रुपये जिबे तो जुड़ेंगे, बाट बाखर का, घी चोपड़ बिकेगा, अक तन खावेगा, सारे काम करेगी, भैंस के सारे घी दूध नै तू सपड़केगी। कोई बात कोनी फेर माँ, गलती हो गी, आगे कोन्या टेकूं। हाँ, खा रे सूखे टिकड़े। हाँ। अल्लाह, खरीद मैं करूंगी, ताला हूं दूंगी। देख बुढ़िया, आप तो सूखी खा, उसके तो होरी बीमारी है, बता मेरी रोटी पै तै भी घी तार लेगी, शर्म ना आई इसने। हे बेबे, तड़कै तड़कै घूमे पाछै भी कती आ जा आराम। ओए, यो के सै? ए बेबे, ओ खप्पर भरणी नै फेर आग ला दी। ए जाए रोए, के तन्ने शर्म ना आती के? ए बहू, ए मीनाक्षी, ए उरे नै आ जा, देख के चाला पटक दिया है, उन्हां ए के चाला कर दिया। हो गया? तड़कै तड़क अपना बीपी क्यों बधा री सै? ए बता तो, या चाले दे सै, या खप्पर भरणी। आए खावे सै, डब्बे उरे नै फेंक दे सै। आड़े के किमे कूड़ादान सै, बिना खसमां की धरती सै? घर सै। खावे तो अपने घरां क्यों ना राखे, आड़े गेरे। आजा तू एक बे भीतर, पाड़ द्यूं तेरा। ए माँ। इतने डब्बे खाने जी करे, अपने घरा खा ले। ए माँ। वो बहू तो सूखी पड़ी ए से। माँ, शांति कर ले तड़के ए तड़के। के शांति जबे? तड़के हैं? हम तड़के। किसी और का गेरा अच्छा लगेगा के? माँ, माँ, कूड़ा तो अपने घर में होया करे। जब अपने घर में खावे तो अपने घर में कूड़ा फेंकणा चाहिए। ए बेकार ला ले अपना आगे। म्हारा क्यों फेंका से? यूं सोचा बिना खसमा के सां, म्हारा दब्बे कौन है? ए, या इतनी छली छुट गई के? आ जा बाहर। ये मन्ने बेरा से जंगला में कै देखती होगी। तड़के तड़क तू रोळा करेगी ना, पड़ोसी तन्ने कहेंगे, उसने कोई ना कहवे, अक या तड़के तड़क रोळा करण लाग री से। आए बेटी, तू ना जानती, साबत उम्र गई इसकी बदमाश की। इसा ए वो इसका लोग से, ल्यावे है डब्बे अर मैंने को गुदड़ा में लको लको खावे से। तन्ने ना बेरा अर बहू की देख ले, काची काट रखी से, हैं? और तो तू न्यू बता, छोरे बहू के खाण के दिन से अक उसके से? माँ, खाण के तो उनके दिन से, अर जे आप खावे भी से, तो आपणा कूड़ा आपणे घरा राखे, खावा आप अर कूड़ा दूसरे घरा, कौन सी अच्छी बात से? बस मेरे तो यूं बात बर्दाश्त नहीं हो रही, मेरा इसा जी करे जाके उसका सिर ना पाड़ दूं। ना, ना। बेकार के ने फेटे ना। झोटे ने। करड़ी करड़ी कही है उसने, कह दे इब के ना आ गया ना, बर्दाश्त नहीं होगी। ना तो माँ सूरज ने बता दिए, ठीक से? उने बाप इन्हें टाइट करेगा। आ लेण दे, मैं न्यू सोचूं छोरे ने क्यों बीच में बाड़ां, क्यों बीच में बाड़ां, लुगाइयां की लड़ाई तो लुगाई होया करे, सिर फूट जाएंगे। हाँ, वो तो माँ मेरा ससुरा। पर आजा तू एक बार मेरे आगे। मेरा सुसरा होता तो माँ तेरे ती भी ल्याता, पाछली बेबे ने भी न्यू ताना दिया था। ए के मेरा छोरा कोन्या, खसम ए मरया से, म्हारा भी डब्बे ल्या दे, अर छोरा बहुत ही निरे ल्यावे से। सुन ले साली, ए तन्ने कहूं सूं। ए माँ, तू शांति कर ले, तू तो कति बीपी बधा री से। अर तेरा तो गल पहलां ए बैठ्या पड़या से। ए बेबे। कह देंगे, तू डट जा, शांति कर ले। कहीं यूं बिना कह्या के डट्या जावे से? पड़ोसी बढ़िया होता है, ठीक से, अर या तो निर्भाग से, आ जा पर तो तड़के तड़क। लिकड़न दे, जब बाहर लिकड़े ने बेशक कह दिए। अरे तू नु करे। ए चा प्या दे। चल, चल, चा प्याएंगे आज। कति आए, कोढ़ा ने न्यू नी, डंगरा धोरै चक्कर मार द्यूं, चौथ चाथ कर रख्या हो तो हटा द्यूं। खाण खाण की सूरी, चम्मच भर भर के ने खाता लेगी, अर न्यू नहीं, इन्हें नवा द्यूं, धवा द्यूं, अर टाइम सर इनका न्यार करके बांध द्यूं, हैं? वो ए बात से बेबे, अपना हाथ का घना खास है। नदी, नदी। ये के? तन्ने मैं न्यू नहीं कही थी वो डब्बा ठा ल्या? हाँ। वो डब्बा पे तो ना वे दोनों सासू बहू लड़न लाग रही है। सासू बहू लड़न लाग रही थी? और दादी। फिर तन्ने बता दिया के म्हारा डब्बा से? ना दादी, मैं तो बात सुनूं थी और तन्ने दादी वे भुंडी भुंडी गाली देने लागी, नु कहे, भाई रोई जोठा रांड। दादी, मैं तो सुन के उल्टी भाग गई इधर। हाय, हाय, लड़न लाग गई। फिर तो बेटी, तू बेशक ना बोल के आई, उन्हें तो बेरा लाग ग्या म्हारा डब्बा से। बेरा कोन्या दादी, वे तो तन्ने गाली देने लाग गई। हाँ बेटी, जब मेरा नाम ले से फेर तो उन्हें नहीं बेरा पाट गया डब्बा म्हारा, और तो एक दिन और पड़ गया था बेटी, उस दिन का नाश होया ओड़ से, उस दिन भी पूरा सांग माचा था। और पर बात सुन ले बेटी, हम उनकी कमाई नहीं खाते। मन्ने गाल बकै थी ना वा? और दादी, ने मेरी भाभी के भीतर पाड़ खाऊंगी। मैं तेरी पोती हूँ दादी, मन्ने दिमाग लगाया, मैं ना बोली ए ना उड़े। ठीक करा बेटी, तू ना बोली। या फिर वाए बात से बेटी, तू एक बोलै, वे 10 बार बोलैं ए। और दादी। मन्ने तन्ने दाब ले हैं, या बात ठीक करी। और बेटी, छोरी नहीं बोल्या करती इतनी। मैं तो अकेली हो जाऊंगी दादी। के कहेंगे? अक देख छोरी ने के लक्खण से। बेटी, तू बदनाम ना होइए, मैं आपे देख ल्यूं चाल्यां ने। ठीक से दादी। ठीक से बेटी, जा कर ले काम। ठीक से। हे राम, किसा नाश हो गया ए। मैं तो जाए रोया का गाल में फेंकूं थी, अर न्यू गया बाल के बैठ उनके भीतर। बेरा ना बेबे, पर चुप तो ना रहूं मैं, सुना के आऊंगी। बड़ी लुगाई, मिठाई खावा है, डब्बे उरे ने बगा देवे से, हैं? हाँ ये, तू बहन, इसके कागजा के बहम में तो है, अर म्हारे कड़े कूड़े ने कर लागी, मैं तो आपणे ना हाथ से ठा लूंगी। ए, इसी नौबत क्यों बहना, ले रही सही डब्बे का? इसी नौबत ना आवे, तू खा के अपने हारे में गेरे, खा के मिठाई अर तू उरे ने बगा दे, ओ बड़ी लुगाई, शर्म आवे तन्ने? गेरूं तो मैं अपने कूड़े में थी, अर जीजी हाथ जोड़ूं सूं, देख लो कि गान सुनाऊं, गान सुना, अर वो डोड लड़ाएंगे ना, भूंडी लगाएंगे। ए बेबे, और दिना नहीं आओगा, मैं उस दिन तै डरी सूं, एक उधर सुनाई थी ना तन्ने। काम से, के एक दिन का काम ना से अक ले भाई आज भूल होगी। ठीक से, मन्ने बेरा है तेरा आदमी तेरे घणे लाड लडावे है, लफाफे दे है ल्या ल्या के मिठाई के, पर यूं ना अक भाई खा के तू म्हारे में फेंकेगी। ए तू चुंडे आली हो री, तेरे शर्म आणी चाहिए। आए, ठीक है? रोज थारे में फेंकूं सूं? म्हारे में आवे है। इतनी बड़ी बड़ी क्यों झूठ बोलै सा? म्हारे में आवे है। तू तो न्यू जला सा के किसे लफाफे आवे, किसे डब्बे आवे हैं, अर बेबे न्यूए खांगी मैं। ए, मेरा खसम ल्याण आला अर मैं खाण आली। बता, तू क्यों जलती है? दुकान पे जाकर बैठा दे तेरा आदमी, मैं क्यों जलूंगी? ठीक है? जलन लाग रही है, बकवास करने लाग रही है। न्यू कर, अरे मैं डब्बे ठा ले जाऊंगी। हाँ, तन्ने बहुत पता है सीधा सा है। तन्ने पता है? क्या तै रोळा करी से देवराणी, क्या बात होगी? ए खबर बनी देखिए, खावे डब्बे उरे ने बगा दे, क्या मतलब होया? बहू की तक आज निकलन ना हो रही, ना तो खाने टूक भी कोन्या। उसके तो पेट पर ये जान नहीं रहे, उन्हें भी दे दिया कर, आप तो पर खावे से। खामखा बकती से, अर बहू का जिक्र नहीं ठा देगी, ए, अर बहू की कोई बात नहीं है। समझ गई? खावे तो अपने घर में कूड़ा गेर लिया कर, खाण की हिम्मत राखे तो कूड़े ने भी गेरने की हिम्मत राखा कर। से रात ने पड़ोसियां ने सब बेरा से, आवेगा रात ने पटापटी का आदमी कदी न्यू बड़ जागा, बेरा भी ना लागण दे। बेबे, आदमी खवाओ, ठीक है, खवाओ, पर कूड़ा क्यों फेंकना है? चलो, आदमी ने खवाण दो, बेबे। तैने सांग दिखाया है, ओ लुगाई तू टिक जा, धरती का धर धर तलस ए, तू। बच्ची तो बोला मना ना आड़े। बोलूं कि ना? आ जाएगी, ठीक है। न्यू नहीं कहती, न्यू को कर धरती में को देगी। बाकी ना न्यू ना कहती, गलती होगी, ना गेरूं। अरे तू सुन ना, कंती ए, शरबत करी सा। ऊपर भरनी। ए ज्योति, ए ज्योति, ए काकी, ए आयो। ठीक से ना, क्या गए? सांग मचा री से बेमतलब ना। मारा अच्छी चला जागा। लो ले, लो ले। बुलाई तो मैं दारा सिंह। के बेटा? क्यों, दारा सिंह सूं? अच्छा, मेरे लिए तो दारा सिंह से। दिखा दे आती। हाँ, मेरी बहू के करे, नहीं ठा जाएगी। आना, काम कर ले। क्यों कर लूँ काम? तू इस पागल ने क्यों ठा री सा, इस पागल ने क्यों ठा री सा? मैं तो जाऊं नहीं, तेरे पास जा, तेरे दादी के मान की जरूरत नहीं है। आ जा। अरे मैं सर फोड़ दूंगी। प्यार, प्यार करे से, मैं देखी सच्ची। चलता। अरे, अरे, अरे बेटा चोखा तू आगी। चल दादी। ना आज तो ढाकने का दे मन्ने मार के जा। अरे, अरे मेरा पाछा टूट गया, दादी ने पकड़ मार। ए बेटी, सांग कर दिया डाकणां ने। इसे काम क्यों करे, आखिर तू खा काड़ बगावे है। ए बेटी, म्हारा कौन है? के बेरा कित आ रहे, पर म्हारा नाम ले से। के गल में घल रही है दोनों, घणी सांडड़ी हो रही के ये? अंडा दूड़ मार दिए। घेर ले रही है तो। आए, आड़े बैठ तो गई, पर जब इस सुदेश का घर दिखे से ना, बस मेरा बाकी नहीं रहती बेबे। और जब वो डब्बे बगावे से ना मिठाइयां के खा खा कर, मेरा बुढ़ा याद आ जा से। श्याणे, क्यों गया तू मने छोड़ के? इब तो मने तेरी जरूरत थी। दोनों जने खाट पे बैठ के सुथरी तरिया बतलावे। सुख के दिन ते इब्बे आए थे। और बेबे, मिठाई खाने ते मेरा भी जी करे है। के करूँ, दिल ते मेरा भी से, पर के करूँ बेबे, ना तो छोरे ने कह सकती, ना बहू ने कह सकती। और बेबे, पेंशन सा वा टूट गई। ओए माँ, किस्से दीन के नहीं, के करूँ, के करूँ? माँ। हाँ बेटी। न्यू क्यूकर बैठी से चुपचाप? ना तो तू तो आते रुक्का मंडा करती, बेटी कित सै, कित सै, और आज कती शांति ते बैठी से। ए बेटी, बस आज कोन्या, आसंग सी कोन्या। नहीं माँ, तेरी तो जब आसंग ना भी होया करती, जब तो तू घणी न्यू कहा करती, मेरे धोरे बैठ जा, मेरा जी दुखी हो रहा से। हाय, क्यूकर बताऊं, मेरा मिठाइयां ने जी कर रहा से। माँ। हाँ। के हो रहा से? ए, कुछ ना हो रहा, काम कर ले जाके। काम तो माँ मैंने सारा कर लिया। हाय, मैं क्यूकर बताऊं बहू ने। आइए। हाँ माँ। आ बेटी, के मैं कहूँ, बुरा ना मानिए। हे माँ, तेरी बात का क्यों बुरा मानूंगी, तू तो मेरी माँ से। अच्छा है। और कती तेरा बुरा क्यों मानूंगी? आज से मानी सूं। देख, मेरे छोरे ते तो बताइए मत ना। ए माँ, इसी के बात होगी, उसने ना बताऊं, घर में तो सबकी बतानी पड़ा करे बात। ना बेबे, फिर मैं ना बताती तो। अच्छा ठीक से, कोना बताती, कोना। सच्ची? हाँ। आ बेटी, देख, तेरा सुसरा चल्या गया, है? और बेबे, वा बात से, टाइम पर सबके में याद आवे से। ए माँ। हैं? वैसे मैं भी जब ते माँ तेरी गेल घणी घुल मिल कर रहूं, अक मेरी माँ ने न्यू महसूस ना होवे, अक उसके जाए पाछे बहू भी मेरे धोरे ना बैठती। हाँ। और बेटी, जब है ना, सुदेश ने और सुदेश के आदमी के प्यार ने मैं देखूं ना, तेरा सुसरा याद आ जा से, मेरा मिठाई खाने जी कर रहा कसूता, मावे की। बस इतनी सी बात है? बेटी, बात तो इतनी है, पर मेरे छोरे ने बेरा लागेगा ना, वो घणा शरमाऊ और मन्ने भी उसते शरम आए। तू तो माँ इसी बावली बात करे। तेरा मिठाई ने जी करे, न्यू कह तू छोरे ने मत बताइए, छोरे ने बिना बताए मिठाई कित ते आवेगी? बताऊं, के करे? हाँ। आइडिया तो मैं दे दूंगी। तो बता। न्यू कह दिए। हाँ। मेरा जी कर रहा सा, मेरा नाम मत ना लिए। ठीक से? अच्छा, अपना ले दूं। हाँ। ए बेटी, तेरी तो कही मान भी लेगा, मेरे तो... अरे माँ, मैं भी शरमाऊं। आए पाछे तो मैं तो खाऊं ही है ना? नहीं। डट तू, मैं भी थोड़े, ए ना। जी सा ल्या दिया। कती जी सा ल्या दिया तन्ने तो। अच्छा, अच्छा। हाँ। हाँ बेटा। ले पानी पात घाल दो नहा के ड्यूटी जाऊंगा। माँ घाल लेगी, रोटी घाल लूंगी, मैं घाल लूंगी पानी तो। हाँ, फिर घाल दे। अच्छा, ठीक से। घाल दे बेटी, घाल दे। ले रोटी घाल दे रे। पहल्यां पानी घालूं, पहल्यां रोटी घालूं? पहले रोटी खाऊंगा मैं। चल तो। भूख लाग रही। और सुन बेटा। हाँ माँ। देख, मेरे ते तो इसने कही कोन्या, शरमा गी के मैं मंगाती होगी बेटा, आती हाणा ड्यूटी पर ते ल्या दिए। ठीक से माँ। हाँ, और बेटा याद करके ल्याइए। ठीक है माँ। अच्छा बेटा, जा, नहा ले। और तावला आइए आज। आजा, कित रह गया? कित रह गया? मैं न्यू कहूँ थी। के कहती? मेरा तो आज ना मिठाई खाने जी करे। मिठाई? हाँ। के, इसा के हो गया जी के एकदम ते? मिठाई तो बार त्योहार पे आया करे। फिर के बात है, मिठाई ने कदे जी कर जा, तेरा नहीं जी कर जाता? आज चूरमा बना दे, आज बूरा बे दे। चल ठीक से। तेरा भी जी करे ना। रोटी घाल दे। ठीक है, मन्ने भूख लाग रही सा। पहले मिठाई की बता दे। मिठाई ल्या दूंगा, पर बात सुन, माँ ते ना बताइए। अच्छा। ठीक है, माँ का देख, इसा इसा है, हाथ सकोड़ रे, माँ छोह में होगी। ठीक है। यो माँ ने नाटक से। ले रोटी घाल दे। अच्छा सुन। टेबल के डालना की तो। मिक्स मिठाई ले आइए। ठीक है तो। कदे एक ढाल की ठा ल्यावे, सारे ढाल की लेके आइए। ले आऊंगा। ए, तू क्यों रसोई में बड़ा सै? माँ के बणा रही है? घाल ले, तू घाल ले। अरे मैं घाल दूंगी, तू मिठाई ले आइए बस। लिया। बेरा ना कड़े ला राखी चुन्नी, सारे टटोली, किते नहीं पाई। नू कर राखी, मेरे लत्ते मेरे में धरया कर, आपणे आपणे में। तो उनके तो आपणे में धर रही हो। यो के गोच राख्या सै? ए सेब अर केले। बेरा ना छोरी ल्हको के क्यां तै खावै है? इब तै पहलां ल्हको-ल्हको लागी खाण। ला पूछूं। काकी है? ए काकी। ए माँ, यो के कर रही थी? तन्ने मेरी अलमारी किस तै पूछ के छेड़ी सै? ए बेटी, ये सेब केले तू ल्हको-ल्हको क्यां तै खावै? मेरे कोनी है, मेरी दादी के हैं। तू मन्ने बता दे, मेरी अलमारी क्यां तै छेड़ी? दादी के हैं। मैं डांटूं सूं, मेरे सिर पै क्यों चढ़ रही? पूछूं ए तो सूं। फेर मन्ने नहीं बताई, मेरी अलमारी क्यां छेड़ी है? फेर बता, ल्हको-ल्हको खाओ थाम। फेर मेरी दादी के हैं, ये तो आपणे पीसां के ल्यावै है। फेर दादी के सैं तो? मैं नाटूं दादी नै? फेर आगली आपणे पीसां के ल्यावै, आगली की मर्जी कितै धरवा। तन्ने के, तू क्यां जळै है मेरी दादी तै? मैं क्यों जळूं सूं? खा लियो। ये धर दे उल्टे, धर दे। उल्टे धर दे आपणे कर लिए। धर दे। पाछै खाया करो दोनूं छिक-छिक कर। आए बेटी। हाँ माँ। काम कै लागी रह गी, छोरा कोड बर आवैगा, नू बता दे मन्ने। ए माँ, उसका जो टाइम है, उसे टाइम पै आवैगा। टाइम तो मन्ने उस घड़ी में देखी थी, 4 तै ऊपर टाइम हो गया, और मन्ने कही थी, "बेटा, तगाजे तै आइए।" फेर माँ, 4 तै ऊपर टाइम हो गया, तगाजे तै क्यूकर आ? जो ड्यूटी का टाइम है, 7 बजे का, उसे टाइम पै आवैगा। ए बेटी, तन्ने बेरा ना, तड़के की ना मेरे घेटी में इतना पाणी भी नहीं जा लिया, रोटी तो बात दूसरी। आज तो मैं मिठाई खाऊं, मैं खाऊं। अर देख, माए, तू तो इसी तै ना थी, आज तो तू पूरी चटोरी हो रही सै कती। ए बेटी, के करूं, बस ये पड़ोसण नै है ना, वा ताई चटोरी नै देख के ना बस मेरा जी ए सारी ना बूझ्या करै। फेर तो बता दे, मन्ने ना बताओगी तो किसने बताओगी? तेरी मिठाई की मन्ने तो कही थी। और सुन, हाँ। तन्ने तो मिठाई-मिठाई की, मन्ने बेरा के कही है, मिक्स डब्बा लेके आइए, जिसमें सारे ढाल की हों। ए मेरी पान पोरी, तू तो कती आछी बहू सै। है ना? सुन, फोन तो मैं तेरा ले आई। अरे वो बूझ ले, छोरा कोड बर आवैगा? तू तो इसा टाइट पकड़ै, कदे जी काढ़ेगी मेरा कदे सी। ए मैं के करूं, आप ताहीं तो कर ले। इस तै एकदम, एकदम इसे लाड मत लड़ाया कर। अच्छा, चल कर। तावळी बूझ ले। ए मोबाइल तो जाण दे। ए जिब कह दे, तगाजे ठा लेगा। आए माँ, मेरे आड़े तै कहे पाछै ठा लेगा वो? फेर। हेलो, हाँ जी, कोड बर सी आ लोगे? ए जी, जा पाछै ना लिए। अच्छा, छोह मार रहया सै, नू कह तन्ने बेरा नहीं मैं कोड बर आया करूं। माँ कह थी, नू कह थी। प्यार तै बोल, प्यार तै। प्यार तै बोल। अच्छा, ठीक है। अच्छा, आ जाइयो तै। नू कह, मैं आ जाऊंगा जोड बर आया करूं। जोड बर के। मेरे तै के डट्या जा बेबे इतणे नै। ए माँ, तेरी मीठी सी चा बणा के प्या दूँ तन्ने? ए बेबे, मीठी-मीठी मैं ना पीऊँ, मन्ने तो मिठाई खाणी सै, ठीक सै? फेर मीठी ना पीवै तो चरचरी प्या दूँ। ना, मैं तो है ना उड़ै बारणे आगै जा सूं। बाइक की आवाज सुणूंगी ना, जिब मैं ले ल्यूंगी उड़ै तै ही। तू तो माँ कती बावळी हो गी आज मिठाई के चक्कर में, तू इसी ना थी। ए बेबे, बस बूझै मत ना, मैं जा सूं। फेर मैं भी आऊं सूं तेरे पाछै-पाछै। ए बेबे, आड़ै कुर्सी घाल के बैठूं सूं अर छोरे नै देखे जाऊंगी। जब बाइक का टाइम होगा ना, जब मैं भाज ल्यूंगी बारणे कान्या। आए कई बार होगी, के डट्या जा सै। ए भगवान, मेरे छोरे नै है ना आज तो तगाजे तै छुट्टी मिल जा। माँ। अरे आ गया, ले बेटा, ले। के हो रहा है? अरे, यो तो खाली सै। के टोहै तू, इसमें कागज सै। अरे तू मिठाई कोन्या ले के पूत आया? मिठाई? हाँ। ओहो, माँ, मिठाई तो मैं भूल आया। अरे भाई, उसने मैं के जवाब दूंगी, के कहूंगी? के बात होगी, तू क्यां जी रोवै? आप समझा लूंगा मैं उनै। अरे, मैं ठीक है, तो काल उसने ले आऊंगा। अब आपणी बेटी मान रही थी रे, उसने मैं के कहूंगी, पहली बार कुछ मांग्या रे। अरे तेरे तै तो बढ़िया तेरा बाप था, एक मैं कह देती जब ए ला देता। अर मैं नाट्या था, मत बताइए। अरे बेटा, क्यों ना ले आया? ईब चला जा, ईब कोई ना, काल ले आऊंगा माँ, ठीक है? ईब मैं कड़े तै लेके आऊंगा। अरे काल किसने देख्या? चाहिए था आज था। बोला, "काल ले आऊंगा, काल ले आऊंगा।" ए बेटा, के करूं मैं, के कहूंगी बहू आगै? मंगा दूंगा मैं, किसे के हाथ मंगा दूंगा, ठीक है? क्यों है, मिठाई ले आए? और मैं ओए, कह दे बहू नै, बता ना दे। हैं? मिठाई, मिठाई दे दे, मिठाई माँ नै। भूल गया मैं। अरे काल ले आऊंगा। आज मैं तना गाल रहा सै। यो नहीं तो माँ, ये कोन्या ल्याया? बदल लो। लो माँ, सरप्राइज देवैगा। सरप्राइज देओगे के? के देखो, आज देगा, मन्ने चेक कर लिया। सरप्राइज मत दियो, मिठाई दे दो। अरे सरप्राइज कोन्या, ले भूल गया। ये टाइम ना भरता। ये डब्बा दिखे तै सही, मैं तो सही। माँ, इसमें डब्बा कहाँ कागज है। मेरा लंच बॉक्स खोल लिया है? माँ, ए, मन्ने खोल लिया। देख लिया, माँ, उसको। पावैगा, पावैगा। तो मन्ने इसमें ये हम इतनी बावली, क्यों करो आ रही हो मिठाई बाबू दे? अरे जा भाई, जा, तू अपने काम कर ले। सच्ची माँ। लत्ते बदल ले, चल। लत्ते बदल ले। सच्ची ना ले। ए, मैं क्या करूं, मैं मिठाई खाऊं। ए माँ, मेरी छत, मेरा मारन लाग रही है, न्यू बता दे। वो क्यों ना ल्याया? जब तू राजी राजी क्यों ना बोली उसते? मीठी मीठी बोल के क्यों नी तन्ने न्यू कही, सच्ची आज ल्याणी, आज ल्याणी। आए माँ, जब मन्ने एक बात कह दी, वो तो न्यू कह माँ ने मत बताइए, और तू न्यू बोली उसने मत बताइए, मन्ने तो मिठाई की कह दी थी। ए बेटी, आज तो तेरा बाबू बड़ा याद आ गया ए। मेरी न्यू तो करे। औलाद भी किसी है। न्यू करे, आज उस तै सुलह कर ले ताई तै, और उस तै न्यू कह दे, "एक आधा रसगुल्ला तै दे दे जा।" आए क्यों? के मेरा छोरा ना कमाता? न्यू भीख मांगूंगी मैं। ए बकवास। फिर जब इतना रोवेगी तो मैं क्या करूं? तेरे भी शांति नहीं हो रही, बड़े बड़ी हो के। सुन, ये बता, दिन भी ना छिप्या सै, छोरे ने कह दे चला जागा। मैं ना कहूं, ये जोड़े हाथ, तू म्हारा सांग मचवा दे, म्हारा रोला मचवा दे, फेर राजी हो जिए। के थारा मास तक कोन्या, कोई ना एक बार माच जागा, जा ए बैठी जा। तू ए मचवावे सारी भी, तू ए मचवावेगी। बैठी जा। मैं ना कहूं। ओ शाणे, क्यों गया मने छोड़ के? या सुदेश तो मेरी छाती में घा कर देगी, डब्बे फेंक फेंक। गुड़ की डली, गुड़ की डली ल्याऊं सूं, गुड़ की डली खा लिए, मीठा मुंह हो जागा। इब लेके आई। बालक कोन्या मैं, भकाई में आ जाऊंगी। मिठाई की और गुड़ की, उसका फर्क ना समझूं? समझ गई? जा बड़ा काम कर ले। ठीक है, मैं तो काम ए करूं, तम तो माई ये बावली बात करनी सै। ओ शाणे, आज तो बहुत याद आवे सै। क्यों गया मने छोड़ के? ए, बहुत आज पानी ने, इतना खा लिए एक दो। हाय, आज तो पन्नी पाड़ राखी सै। मैं तो खोल के ऊपर तै काढ्या करूं। ए, कोई तीन पाड़ दी होगी। कोई बात ना, बालक से ना खोली होगी, ऊपर ते गांठ कड़ी मार दी उसने। ए सुदेश। ए बेबे। आए, या तो डब्बा ले बैठी सै। ए बेबे, लुकोवे ना, मने देख लिया। हाँ ए। लुकोवे ना बेबे, आ जा। थारे कड़ा को ना बगा बेबे, खा कने। ए, देख लेण दे। ए, म्हारे कने मत बगाइए। बताऊं क्या बात? सुन मेरी बात। ए, मैं बहू के में गेरूं डिब्बे ने। हाँ। और तो कूड़ा तो मैं गेम जानती हो, तो अपने में ही गेर लूं। सही बात फिर है। बहू न्यू कहे, "रोज के डिब्बे कित तै आवें बेबे?" मैं ज्यां तै एक आधी बगा दूं, चला जा सारी कड़ा बे, आगे नहीं आओगा। सुन मेरी बात बेबे, छोरे बहुआं तै दबना चाहिए बेबे, दब्बे पार पड़ेगी। मन से इसी ना। मैं है ना राजीनामा करण आई सूं। और देख, डिब्बे तू बेशक मेरे कान बगा। सच्ची? माँ की सूं बेबे। पर है ना, ऊपर तो बगावे ना, दो तीन और ही छोड़ दिया कर, मैं भी खा लिया करूं। बात सुन, हैं? बगा के की दूंगी, आधा डब्बा तू रोज खा लिया कर। हैं? हाँ, तीसरे दिन ल्या कर बेबे वो। ए बेबे, एक बगल है रानी। ए बेबे, एक कितना हार तार दी मेरी। जी सा आ गया, माँ की सूं। तू है ना बगाया करती ना, मेरा भी लाग गया जी करन। और फिर बताऊं बात, बुढ़ापे में बालक जिसा जी हो सै। हाँ। और मैं नहीं कहूं बेबे, एक बार खा लियो, दी ना। एक बार खा लियो। खा ले। ए, खाण पीण की चीज है, चाल कोन्या। म्हारी बहू तो जल्द खुश है। हाँ। और ना तो मैं तो दिखा के खा ल्यूं। हाँ, सही और कह फिर रहे। जी, जी, वाह, ना, बात सै। मेरी तो बढ़िया, पर मेरा छोरा कंजूस है। कोन्या ल्या कर राजी। बहू का नाम लेकर मंगावां ना। जी, बिना लिया। ना, बिना ना। ए बेबे, कदे बालक हो जा साथ करड़ा। ना ना, खा ले तू। ना, तू खा। ए, जी सा ले जा। ए बेबे, कति मजे आ गए। खा ले बेबे, खा ले और। ए ना, बस, एकदम खाएंगे ना, दस्त लाग जाएंगे। एक तो मेरे कहे तै ले। ना बेबे, बस। ना बेबे, देख। आज तुम भाई बेबे, न्यू कहा करें, लड़न बार हो बे, सड़न बार ना हो। मेरी भाण पड़ोसन मिल ली है, दिल में दिल मिल लिया है। आए, खाणी पीणी की चीज करी के बात, माणसां के मन में सांस आ जा। में सांस आ गया सुदेश। मेरे भी जमा ओ, जिस दिन तै लड़ाई मचाई थी ना, जी नहीं लगे था। ले, खा ले एक और। ना बेबे, बस। ये ले, ले। मैं न्यू कहूं दस्त लाग जाएंगे, एकदम खाएंगे तै। अच्छा। फिर खा लूंगी लिकड़ती बड़ती। लिकड़ती बड़ती आ जाया करे। ना। बड़ा ये तुम करना। दुख सुख की बतला लिया। कदे भी नहीं लड़ां, ठीक है? ठीक है। जय वीरू की तरियां कती पक्की दोस्ती होगी है। ए दोस्ती होगी, तू मेरे तै पहले जाके न्यू देख ले, म्हारी बहू आस ना गई सै। ए बेबे, कती जी में जी आ गया। इतना मत छुपाए तू। हाँ, लुको दे, अलमारी में कूण में दे दिया कर, ऊपर कट्टा कुट्टा ढक दिया कर। ए, तहले में धरया करूं मैं। सारे भाण भाइयां ने, बच्चां ने प्यार, बिचल्यां ने आशीर्वाद, म्हारे तै बड्डां ने राम राम जी। हमने जो नाटक बनाया सै, या एक कॉमेडी है भाई, न्यू ना सोचे सुदेश इतनी चटोरी है भाई, चटोरी नहीं, ना ही मेरा आदमी मिठाई के डब्बे ल्याता। अर बेबे, ये पड़ोसी बड़े इतने न्यू दे दड़ते मने। ठीक है भाई, मनोरंजन के लिए बना दिया, बाकी इस उम्र में मिठाई नहीं तो खाणी चाहिए। और बेबे, जो बहू बेटा तै मिलजुल के खाणा मिले ना, उसमें भलाई है भाई। जो प्यार तै बहू दे दे खाना, वो खाना चाहिए, इसा ना करना चाहिए भाई। आपणे तो चटोरपणे सारे पूरे कर लिए, अर बहू की कित के खाण पर नजर राखां, बहू के आता पर फोन भी नहीं छोड़ां भाई। वा फिर बुढ़ापे में वा लुगाई दुख पावेगी। तो इसा करे जो बहू ने अच्छा लागे, कदे भी मैल नहीं बने मन में भाई। खागड़ी आप तो अपनी मर्जी का खा, अर मने भाई सूखे टीकड़ देवे। इस तै जीजी, असनाइयां ताईं बदनाम होया करे लुगाई। तो इसा काम ना करियो। म्हारा नाटक पसंद आवे तो लाइक करियो, सब्सक्राइब करियो, कमेंट में बताइयो किसा लाग्या। राम राम जी। और शेयर का जोटा मार दिया करो जी।